Бур ӵукнаен, студиын Светлана Белых. Тодматске элькунысь иворъёсын. Туннэ Удмуртиын муниципал кылдытэтъёслэн тӧроосы понна дышетон семинаръёс усьтӥськозы. Со куинь нунал кыстӥськозы. Тодады вайытомы, соосты радъяны ӵектӥз элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Бречалов. Солэн верамезъя, катрадлыкын трос воштӥськонъёс. Кивалтӥсьёслы вань ма бордын ужаны, марлы дышетскыны. Люкаськозы элькунысьтымы ваньмыз ик 333 муниципал кылдытэтъёс. Соос пӧлын вить кар округъёс, 25 муниципал кылдытэтъёс, 302 гурт поселениос но одӥг кар поселение Камбарка, соослэн кивалтӥсьёссы. Кивалтӥсьёс понна таӵе ужрад нырысьсэ радъяське. Пумиськонъёсы ӧтемын луозы выт бичанъя но мукет чаклась-эскерись ёзэтъёсысь ӧнерчиос. 1-тӥ пӧсьтолэзьысен вулы дунъёс будозы. Выль тарифъёс ӝыны ар ӵоже возиськозы. Кезьыт вулы но канализация понна тарифъёс Ижкарын пӧсьтолэзьысен 30 процентлы будозы. Выль дунъёс ар пумозь уз вошъяське. Кезьыт вулы выль тариф 1 кубометрез понна 18 манет 16 коньы луоз. Туннэ со 14 манет пала сылэ. Нош канализациялы 12 манет 82 коньы луоз. Организациослы но предприятиослы вулы тариф НДС-эз лыдъятэк 1 кубометрез 15 манет 39 коньы луоз. Кызьы верало Водоканалын ужасьёс, туннэ Ижкарын кезьыт вулы тарифъёс быдэс Россиын тужгес пичиесь. Чакламтэ интыосысь жуг-жагез утялтон бордын ужазы Калык фронтлэн ёзчиосыз. Сыӵе интыос шаерамы лыдъянтэм трос луэмын. Нунал куспын мылкыд карисьёс тужгес сюлмаськытӥсь вить интыосты сузязы. Ижкарын сыӵе интыос пӧлын 39-тӥ нылпи сад но улон коркаос вискысь музъем. Вӧзаз ик электроподстанция интыяськемын, но адямиос озьы ик отчы силё куяло, али нош пӧлаз пу шелепъёс, сисьмем коръёс на. Покчиосты утён вылысь садикын ужасьёс быгатэмзыя интыез асьсэос утялтыны тыршо. Кин уж кагазъёсъя та музъем люкет понна кыл кутэ, нылпи садлы кар кивалтэт валэктон уг сёты. Калык фронтлэн ёзчиосыз та ужпумез сэрттыны-пертчыны кыл сётӥзы. Туннэ нош мылкыд карисьёс татысь 30 мешок жуг-жаг люказы. Со пӧлысь ӝынызэ переработкае келяно. Таиз ар экологилэн арез улсын ортче. Инкуазьлэн чылкытлыкез пырак герӟаськемын адямилэн тазалыкеныз. Та пумысен трос вераськонъёс мыно, нош ваньмы меда валаськом инкуазез гажан мылкыд пичиысен пыӵатоно шуыса. Ува ёросысь Поршур черкогуртысь нылпи садын экологи кылэз валаны дышето чеберлык пыр. Ува ёросысь Поршур нылпи садын нунал ӵоже олокыӵе но ужрадъёс ортчо. Тани туннэ но пиналъёс выжыкылысь персонажъёсын ӵош клад утчаны потӥзы. Ортчоно луозы быдэс гуртэз. Озьы шудон пыр пиналъёс нялтас тодматско гуртсылэн историеныз. Нылпиослы ас калыктэ, вордскем интыдэ, инкуазьдэ гажан мылкыд пыӵатонын Поршурысь визьнодасьёс пӧртэм амалъёс куто. Кылын гинэ ӧвӧл, уж вылын дышето пичиысен котырысь инкуазез утьыны, узырмытыны сое аслад киосыныд. Ми соосты дышетӥськом утьыны, жуг-жагез медаз куялэ шуыса. Проектэз лэсьтӥськом, лэсьтэмын проектмы вал. Ой, кыӵе писпуосмы будо котырамы шуыса, тылобурдоос кыӵе уло котырамы, сыре кыӵе сяськаос вань. Добрый день, ребятки! Сегодня вы встали во сколько? Утром рано. А я сегодня в 5 часов утра встала и травы зелёные собирала. Асьме палась будосъёсын, соослэн калыкенымы пӧртэм сямъёсъя кутӥськеменызы пиналъёс тодматско киужъёс пыр но. Азьвыл нымы-кибыослэсь утиськыны пот яке мукет зын турынлэсь керттэт каро вал ке, туала вакытэ таӵе коверъёс лэсьтыны луэ, чебер но, пайдалыко но. Нылпи садзэс чеберманэ но пиналъёс мыло-кыдо пырисько. Вань арбериосты кулэ луисьтэм яке куштӥськем материалъёслэсь лэсьто. Машина колёсаос пӧрмо тӧдьы юсьёслы, пластик бутылка чагыр зарезьлы. Татын вань лэсьтэм арбериос дышето пиналъёсты чеберлыкез валаны, инкуазен эшъяськыса улыны. Чтобы красиво было и чтобы цветы жили. Экология — со инкуазез утён. Ува ёросысь Поршур нылпи садын пиналъёслы инкуазез, ас шаердэ гажан мылкыд пыӵатон понна лозунгъёсын уг верасько, чеберез валан пыр дышето. Мар дунне вылын котьмалэсь дуно, котькытчы но мын, солэсь мызмоно? Мар дунне вылын котьмалэсь чебер? Со одӥг кылын — вордӥськем шаер! Светлана Кибардина, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Бусылэн нуналэз ортчоз туннэ элькунамы. Туэ со радъяське Вотка ёросысь Мир гурт возёсын. Бусылэн нуналэз арлы быдэ радъяськылэ гужем. Со туала техникаез возьматон ужрад. Адӟытонэ потто пӧртэм пумо тракторъёсты, ю-нянь октон но пудо сион дасян комбайнъёсты, турын люкан, куро-турын ӝуткан, гырон-кизён но мукет вылӥ ӟечлыко техникаез. Туэ соос радын Ижкарын поттэм нырысетӥоссэ интегральной тракторъёсты но возьматыны чакламын. Эскеронъёс ортчем бере соосты тросэн поттыны кутскозы ни, араз 40-45 сюрсэн. Глазов ёросысь Курегуртын йӧскалык культурая центр усьтӥськоз. Со огазеялоз гурт поселение пырись калыкъёслэсь лулчеберетъя узырлыксэс: удмуртъёслэсь, бесерманъёслэсь, староверъёслэсь. Котькуд культурая, котькуд калыкъя стендъёс лэсьтэмын луозы. Собере тани школаын музейный комнатамы вань бере, со музейный комнатаысь вань арбериосты тоже отчы поттомы, люкаломы сыӵе комната и стендъёсъя. Йӧскалык центр интыяськоз нылпи садлэн юртаз. Пиналъёс ӧжыт луэмен отын инты тырмыт, шуо курегуртъёс. Туннэ материал люкан ужъёс нуисько. Центрез Элькунмылэн нуналэзлы усьтыны чаклало ни. Дэбес ёрос тодматске та нуналъёсы выль книгаен. «Воинская слава Дебёсского района» нимаське со. Элькунысьтымы мукет ёросъёслэн таӵеез ӧвӧл на. Нырысетӥ бичетэ 200 пала ожгарчиослэн нимъёссы пыризы. Азьпалан эшшо куинь книга. Отчы пырозы Быдӟым Атыкай ожын быремъёс, ышемъёс, ожысь бертэмъёс сярысь но ивортонъёс. Книгаен тодматскиз ни Светлана Добрякова. Дэбесысь шаертодонъя музейын вераськон мынэ Быдӟым ож сярысь. Нош покчиос на ӟильлясько, мыняло, пӧлазы вушйылӥсьёсыз но вань. Соослы та туспуктэмъёс, учыръёс сокем мӧзмыт кадь пото. Война вал, но туж кемалась. Нош со умой но, дыр. Войналэн макем кышкыт луэмез сярысь соос али уг но валало ай. Нош бадӟымъёсызгес сак кылзо. Александр Леконцевлэсь верамзэ оло син шоразы пуктыны тыршо. Кемалась ик ӧвӧл Александр Леконцевлэн «Воинская слава Дебёсского района» книгаез потӥз. Шаерысьтымы ёросъёс пӧлын таӵеез ӧвӧл на. Отын Дэбес ёросысь войналэн нырысетӥ араз 200 пала фронтэ кошкемъёс сярысь ивортонъёс. Бадӟым уж ёрос понна, история понна, оже пыриськемъёслэн ӵыжы-выжыоссы понна. Соос, конечно, шумпото, соос монэ ӟыгыръяло, соос монэ чупало та уж лэсьтэм понна. Вань татын сыӵе адямиос, кудъёсыз басьтыны кыӵе ке орден, медаль ӧз но вуэ. Соос быризы война кутскон дыръя ик. Нош соос сярысь туж ик гожъям потӥз. Книгалэн одӥг бам вылаз Мария Фролова. Войнае со 42-тӥ арын шедиз, ожез связистка луыса пыр потӥз. Ож бусыысь жингырто, командиръёсын герӟаськод, кылӥськод, юрттэт куро, нош юрттыны немаин. Озьы бырылӥзы быдэс подразделениос, тодаз вае песянай. Нош ӵемысь, пе, чигем езъёсты пуляос ултӥ тупатъяно луиз, киос кынмо, инструментъёс борды лякисько. Наша обязанность — держать бесперебойную связь с передовой и частями воюющими, и тылом. Кезьыт, кышкыт вал, но вормонлы осконмы туж бадӟым вал, шуэ ветеран. Быдӟым Атыкай ожлэн гудыръямез пумен кыдёке но кыдёке кыле. Фронтын бырем, ышем солдатъёслэн нимъёссы но вуно. Бертэмъёс нош пӧлысьтымы кошко, озьы ик вуно. Со бадӟым янгыш, шуэ Александр Леконцев. Вунэтыны уг яра, соослы луыса туннэ чылкыт инбам улын улӥськом. Та книга мытэм ужлэн кутсконэз гинэ ай, азьпалан потозы на ожгарчиослэн нимъёсынызы эшшо куинь бичетъёс. Книга бордын ужакуз автор улосчиосызлэсь 400 выль нимъёссэс шедьтӥз на. Вӧтъёсам соос мон дӥням туж ӵем лыкто. Адӟисько соослэсь фотографиоссэс вӧтъёсам. Куддыр соос мыным маке мадё, веран тыршо. И мон малпасько, соос монэ утьыны но выро. Юртто улонам. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Эфирын элькунысь иворъёс. «Шунды» огазеяськон «Куарагур» проектэзлэн выль сезонэз бордын ужа. Тодады вайытом, удмурт егитъёслэн та проектазы пыриськыны быгато егит кырӟасьёс, кылбурчиос но крезьгурчиос. Проект улсын кылбурчиос но крезьгурчиос выль кырӟанъёс гожтыны кулэ. Пӧрмем ужез йылпумъян концертын егит кырӟасьёс сцена вылын быдэсто. Радъясьёс пусъё: проект ӝужась кизилиослы чылкак выль кырӟанъёсын сцена вылэ потыны луонлык усьтэ. Туэ, кылсярысь, асьсэды возьматозы 10 вокалистъёс. Али соослэсь кырӟанъёссэс студиын гожто. Усточиос пӧлын Пичи Пурга ёросысь Светлана Зайцева. Нылмурт Удмурт кун университетын дышетске. Пусйымон, быдэстоно кырӟанэзлэсь кылъёссэ но гурзэ Света ачиз гожтӥз. Кырӟанэз просто гожтыны уг луы. Кыӵе ке учыр луыны кулэ, яке вот эмоциос кулэ луыны. Просто тани малпасько, сейчас мон гожто кыӵе ке но шулдыр кырӟан. Но озьы гинэ уг луы, пуксиськод и просто йыре уг пыры. Луыны кулэ тынад эмоциосыд пушкад, яке кыӵе ке тани учыр ортче, и тон соин гожтыны быгатӥськод, тон туж шумпотэмын, яке тынад кыӵе ке учыр луиз, ну, кайгуэ сюрид кыӵе ке. Туж мылкыдъёсты бугыртӥсь, дыр, кырӟанэз. Возьмалом. Удмурт кун филармония нош виртуал амалэн радъяськись концертъёссэ азьланьтэ. Гужемлы концертъёсты кыре выжтӥзы. Соос ортчыло филармония вӧзысь скверын, нимысьтыз пуктэм ын улын. Тодады вайытом, ӵектос кӧня ке ар ӵоже улонэ пыӵа ни. Со улсын классик крезьгурез яратӥсьёс быдэс дуннелы тодмо трос артистъёсты но коллективъёсты адӟыны быгатӥзы ни. Гужемлы но программа узыр. Отын чузъяськоз академический крезьгур, но озьы ик луоз хор Пятницкого, Моисеевский ансамбль. Кулэ тодматскыны асьме репертуарен асьме сайтын. Та концертъёс ваньмыз бесплатно. Любой желающий от мала до велика быгатоз лыктыны, пуксьыны, учкыны, милемын ӵош ортчытыны дырзэ и шумпотыны таӵе ужрад вань шуыса. Ӵукна понна иворъёсмы ваньмыз. Учке милемыз ӝытазе. Нуналды чакламдыя мед радъяськоз. Ӟеч улэ.